เมนูคิดอยากนะทุกคนจ้า คิดอยากกินแบบกินเล่นแซ่บๆเนาะ กินเล่นแซ่บที่สุดแล้วล่ะเมนูนี้ กินกับข้าวก็ได้อยู่ เอาน้ำเพิ่นราดข้าวคลุกๆๆ ก็แซ่บคือกันจ้ะ แต่ว่าโซฟามักกินเล่นที่สุด ก่อนอื่นก็ต้มน้ำจ้ะ โซฟาต้มน้ำไว้ ค้างน้ำไว้ แล้วก็ไปล้างกระเจี๊ยบทุกคนจ้า พอน้ำเดือดก็เอากระเจี๊ยบลงแล้วก็มาเบิ่ง มันบ่ได้สุกดี สุกอยู่แต่มันบ่ได้นิ่มเลยนะ โซฟาอยากได้แบบนิ่มๆ ก็เลยปิดฝาไปอีกรอบหนึ่งจ้ะ ปล่อยไว้ประมาณจัก 5 นาที แล้วก็มาเปิดอีกรอบหนึ่ง นิ่มดีแล้วทุกคนจ้า โซฟาก็สิมาตักออกเลยนะคะทุกคนจ้า กินกระเจี๊ยบนี่ดีดี สรรพคุณเพิ่นหลาย หมอประชาผ่าตัดสมอง เพิ่นก็แนะนำให้กิน แต่กี้แต่ก่อนโซฟาก็บ่มักดอกทุกคน โซฟาบ่มักเมือกมันอันลื่นๆนั่นล่ะ โซฟาก็เลยบ่มัก พอไปเบิ่งคลิปอันของอาจารย์หมอประชาเนาะ หลายๆคลิปอะนะ เพิ่นก็กินให้เบิ่งพร้อมก็มี ก็เลยมัก สรรพคุณมันก็สิเป็นอิหยังเกาะ ลดน้ำตาลในเลือด ลดคอเลสเตอรอล แล้วก็เมือกมันน่ะสิไปซอยเคลือบกระเพาะ คันผู้ใดที่กินยาหลายๆเนาะ เป็นเบาหวานความดัน กินยาหลายๆ กินกระเจี๊ยบต้มนี่ดีจ้ะ ลวกกระเจี๊ยบเรียบร้อยแล้ว โซฟาก็สิเอาอันกวางตุ้งลงจ้ะ อันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้เนาะทุกคนจ้ะ เฮ็ดคือกันล่ะจ้ะ สูตรเดียวกัน แซ่บคือกัน โซฟามักเฮ็ดกินเล่นนะทุกคน บ่ค่อยได้เฮ็ดกินข้าว เฮ็ดกินเล่น ตะเกียบคีบแล้วก็แ กงๆน้ำจักหน่อยเนาะ โอ้ย ฟินคัก เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาเฮ็ดน้ำราดจ้ะ เฮ็ดน้ำราดก็สิง่ายๆเนาะทุกคนจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นน้ำลวกผักหั่นล่ะ โซฟาเทลงไปเป็นน้ำลวกผักต้มผักหั่นล่ะจ้ะ แล้วก็เติมเป็นน้ำมันหอยทุกคนจ้า ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย เยาะๆๆ แล้วก็ผงปรุง เอ้ย ซอสฝาเขียว เยาะๆๆ น้ำตาลจ้ะ น้ำตาลโซฟาใส่ไป 3 ช้อนค่ะทุกคนจ้า แล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือแม่ใหญ่ซู เพิ่มความนัวและความอูมามิ จากนั้นก็เปิดไฟอ่อนๆจ้ะ คนๆๆ ให้น้ำตาล ให้ทุกสิ่งทุกอย่างละลาย ให้ส่วนผสมมันเข้ากันดีหั่นนะ ช่วงนี้โซฟาก็สิเปิดไฟอ่อนๆเด้อทุกคน อ่อนมากๆเลย บ่ให้มันเดือดดอก คันเดือดก็เดือดแบบนิดหน่อยหั้นนะจ้ะ ป้องกันไฟไหม้เนาะ คันไฟไหม้แล้วน้ำมันจะขมทุกคน มันจะบ่แซ่บจ้ะ จากนั้นโซฟาก็สิซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งแล้วรสชาติก็ถือว่าโอเคเนาะ เค็มๆหวานๆ รสชาติประมาณนี้ล่ะทุกคนจ้ะ จากนั้นโซฟาก็สิใส่อันนี้จ้า พริกซอย กระเทียมซอยค่ะ กระเทียมนี่โซฟาก็สิทุบป๊อกๆ แล้วก็จั่งค่อยซอยทุกคนจ้า นี่มันก็สิเดือดประมาณนี้ แล้วก็โซฟาก็สิปิดไฟเลย บ่ให้พริก บ่ให้กระเทียมสุกแฮงทุกคนจ้า แล้วก็คนส่วนผสมให้มันเข้ากันอีกจักนิดนึง ปกติโซฟาเฮ็ด โซฟาสิบ่ใส่พริกหลายทุกคน เฮ็ดแค่เป็นแบบสีสันตกแต่งเพื่อความสวยงามเนาะ แต่มื้อนี้โซฟาใส่พริกหลายแฮง เพราะว่าหยัง รู้สึกอยากกินแบบอิหยังเผ็ดๆหั้นนะทุกคนจ้า อยากกินแบบเผ็ดๆแหน่จักหน่อย ก็เลยใส่บักพริกไปหลายเติบ เรียบร้อยแล้วจ้า เฮาก็สิมาราดผักที่เฮาลวกไว้ต้มไว้เนาะทุกคนจ้า สีสันหน้าตาก็ประมาณนี้ เป็นตาแซ่บบ่ทุกคน เมนูนี้กินกับข้าวก็ได้เด้อ กินเล่นก็ได้คือกัน แต่ว่ากินเล่นแซ่บกว่า ราดน้ำแล้วเฮาก็สิโรยหอมเจียวค่ะทุกคนจ้า ปกติก็ใส่แหน่บ่ใส่แหน่แล้วแต่อารมณ์พี่น้อง ส่วนมากก็สิบ่ใส่ดอก เพราะว่าเฮาก็บ่ค่อยอยากได้อิหยังมันๆปานใดเนาะทุกคนจ้า แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นคิดอยากหั้นนะทุกคนจ้า เผ็ดๆ แล้วก็มีหอมโรยจั่งซี้แหมทุกคน เป็นตาแซ่บบ่หน้าตา มาจ้า มากินนำกันแซ่บๆ